Kimchik tukuy, kay rikakunapi noqa willashunllapa ima kay Word. Kay Wordqa huk documento rikchaq ruranapaq, kaypiqa ruranchik rikchaqkunata, formas, atunchin, rikchaqkuna, oficio, solicitud, carta, tríptico, rikchaqkunata munashqayta ruranapaq. Kaypi noqa rikachushllapa, kaypi hukta noqa apamushanina, rikchaqta, kay jirgata noqa apamushani. Noqa apashqa. Kayta apanapaqpis, control C, kaypi yutanaypaq, control V. Chi. Noqa kaytaqa rurarna apamushani. Ya. Kayta noqa willashunllapa imano ruranchik. Kayta ruranchik, kayno. Imano yanachikllapa. Kaywan yanachik. Chi. Kayqa usurachinan. Kayqa rayachin. Mana munarqa, ashuchinchik. Y kayqa, munashanchikta noqanchik titulunta ruranapaq o manaqa, kayninta. Chi. Kayqa atunchinan. Kayno. Y kayqa takshachinan. Y kaypiqa minúscula, kayno, y kaypiqa mayúscula, kayno ruranapaq. Takshachinan. Chi. Y kaypiqa rikchaq. Chupikata munarqa chupika. Y kay situpi, kayno clicta rurarqa, chapanki qam rikchaqta munashqaykita ruranaykipaq titulunta. Chiqyaq, yuraq, anqash, yana. Noqa chupikata churashaq. Kayno chupika. Chi. Y kaypiqa kan rikchaq jirga, noqanchik munashanchik churanapaq. Y kaypiqa ikman rinanpaq, chapchinan, uklawchinan, y kayqa chillaptananpaq. Y kayninqa, kayqa espacio uklawchinan. Ya. Y kayqa churanapaq rikchachinanta rurinpi. Kanan mana ninchu, ashuchishaq. China kaypipis, kaypiqa mana allinchu. Kayman apanchik shumaqtananpaq. China. Mana chabichinanpaq. Mana kayno munanchu, kayno. Allinta rurananpaq. Y kaypiqa kan puntos rikchaq kayno puntapananpaq. Mana munarqa ashuchinchik. Kayno. Y kaypiqa yupakunan munashqayta apanaypaq, y kaypiqa jirgan A, B, china rurananpaq. Kayno ukwan qallarinanpaq. Ya, china rurananpaq. Kay china apananpaq. Y chino kaykunan kan rikchaq kaypi herramientan Wordpaqa, chimantana willashullapa kaykunata. Kaykuna limpu, kaypi imagen churanapaq, kaypiqa uku, kaypipis uklawman ruranaypaq, kayno. O mana munarqa, qashan control Z. Chin. Y kaypiqa uklawman rurananpaq. Kaypiqa tabla, noqanchik munashanchik churanapaq. Y mana munarqa, ashuchinchik. Y kaypiqa imagen kayno, como kay, kan. Kayno takshachinchik, rir ajuste de, na, Baj. Kayno. Noqanchik munashanchik ruranapaq kaypi, kay lawpi. Ya qamna munashaykita ruranaykipaq kay law. Chipi rurashun. Kayna atunchinchik. Y kaykunaqa rinanqa imagenta rikar imano, cuadruyuq, payla, ya noqanchik chapanchik. Y kaypipis chino. Kayno noqanchik hinaya munashanchikta ruranapaq, kayno marcuyuq rurananpaq, kaypi chino. Qamna munashaykita rurashanaykipaq, ya, pero ruranar, ya, rikar kaykunata rurananpaq documentota. Ya, kaytaqa iman churanchik. Kayman rir, kaypi churanchik. Pi munarqa churananpaq kayman churan. Shutinta churan. Noqa shutichishqa texto. Wordpi churanarqa Wordpi. Mana munarqa PDF. Kaypi kan rikchaq ima documento churanayki. Noqa churashqa, a ver, en PDF. Kayno PDF. Churakashan PDF. Ya está, PDF. Mana PDFta munarqa en Word. Kaykunaqa maylawpi churananki, chipi chapa churananki. Noqa churashqa en escritorio. Ya, kaypi churashqa texto 2. Kayta churashqa en Word. Ya está, churashqa. Mana munarqa, wakinkuna mana ni pi rikananpaq documentontaqa churanchik. Ni pi rikananpaqpis. A ver, kaypiqa yarquchinan, kaypiqa kichranan, kaypiqa mushuq rinanpaq. Chin. Churaw. Kaypi. Chin. A ver, noqanchik kirpar rishun maskaq maypitan. Kirpashun tukuyta, ya maskashun maypita, a ver, texto, kaypi. Kaypi tarinchik, churakasha. Y en PDF, a ver, maypi churakasha, PDF. Y kaypiqa en PDF. A ver, kayno kichashun en PDF. A ver. No funciona tu PDF, ¿no? No, sí, problema. Ya kaypi PDF, anticlic, kaypi kichashun con kayno. Kaypi PDF churakasha. Chi karan kanan, rikachishinllapa imano Word rurakasha. Rishaqna.